Jisu Kristo ka miampa aro aya, kapyoja pa sero Pinii mi hempyo kaipa sansa, niimpa lukoda mo ngunumi jala silo alo niti mi bidu. Sero ngunu Proverb chapter 11 verse 14 simi kakasa, so ludo, "For lack of guidance a nation fall, but victory is won through many advisors." Simi luko sudupa lugina nii kone takasa, Sunday school lo teacher himi atan mi puri gala datola mo takatu, gari si niimpa pe brake agtu nii. Luka-sa tote, helukle himi atan josa josa lutu, tache nii no na roha ke, no roha roji apa. Tache nii accident miima yapa. Tache nii mi ko tu di ma yapa hala lutu. Ho nunu mo sare lula nunu kone lugo budonya. Halukle himi atan niipe la lukle. Gari mi brake miilu dunii ngunu ato kontolo hala nyibya ana yo hempyo ayapa hadopa, yanu ana yo hadopa hala ke miilu dunii. Brake gema koda ngunu hempyo yanu yanu pas hadopa likin sedonii. Hopa ngunu nyibya hala ke ma. Hopa ke brake miilu dunii. Ho ngunu hage ado patare hempyo likindo. Hopa hage ama yapa hala ke brake miilu dunii, hala ludo. Sini mi pe ngunumi luko pa miido nii lukoda. Ngunu ka sango lenda o ngunumi ka ami abanya, ngunu ka anii aba tonse la khenyo la. No ho ingya deka, miigya deka, lichi deka, podo deka, hu ayama niika, hu aya niika la ngunu hempyo tonse khenyo do. Hiika tonse khenyo nii ngunu ka gari o ka brake lyampa lido. Sisi ngunumi anii aba atan tonse ma dokoda, anii aba atan khenyo ma dokoda, ngunu ka ami aba atan tonse khenyo ma dokoda, ngunu ingya miigya dopa hempyo likindo. Molu ka tonse khenyo yo ngunu ingya pa miijalo, aya rui rui tagilyo, gari ka brake la donii lyampa lala lala ngunu sida lena indo. Miigya pa miijalo, sida lena indo. Ho ngunumi molu ka tonse khenyo nii lena da ko ngunu hempyo ayapa gari nii tampa na nyibya pa hempyo smoothly adu nii tampa ngunu ka sango lenda ila miilado. Huna anii aba ka, ami aban ka tonse khenyo nii mi tama nii hii ingya miigya du. Hopa ngunumi siika verse te luko tola do. Huna guidance mi ka tonse khenyo nii mi tama nii hiika ganda hupa yudu ka. Huna hempyo abuje miyu ka tonse khenyo nii mi ayapa tadi tadi tagdo nii hii jiti du ka hala lutola do. Ngunu ka sango lena te ngunu ami abanya ka anii aba ka heni mi anii aji ampa tangka tonse khenyo nii mi rui rui tagla ino miido koda ngunu lichi podo mapa impe lala la. Peda ngunu hempyo ayapa lila ngunu ka sango lena o miyu aya kone pa sancha kendo hala so ngunu Pinii luko do. Hopa siika verse okla ngunumi ka tonse khenyo nii mi hempyo aya tagsa. Pinii lo yang ko dupa, Pinii lo aro ay do ko dupa. Silo miilanja mi Pinii yang kincho, Pinii ka aro ay do kincho. Amen.